En calminii denndaangal yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV. Ko njogiɗaa ko, ko jawdi ɓoldi. E kanji, so ɗi njofii ɗo e nokku, won jawdi ndi ɗi ngoppata ɗoon. Won nafoore leydi ndi ɗi mbaɗata ɗoon. E hannde, Pinal e Ganndal addani en ko feewti e darnde debbo e needi. Debbo kam ne'ata. Menen na min mbiya debbo kam jeyi galle. Sabu kala no gorko waawi laataade, si debbo muuɗum gasaali tan, ngurndan mum gasay. Foli ani tanuni, an b'o kɛ k'o ɲɛsin aw minnu bɛ k'an lajɛ bi, aw ka jabaranin alimandi sanfɛ, n'o ye Pinal TV, Pinal Sport, an b'ale kɛnɛ kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, n'o y'an ka débat ye min bɛ sigi sa tɛnɛn su ka se don caman ma, an b'ale kɛnɛ kan. 2002 la, stade tun bɛ norme na. Mais e yɛrɛ fɛ, est-ce que bɛɛ lajɛlen nɔ dɔɔni t'o yɔrɔ la? Ministère des sports, o de bɛ terrain gérer, nɔgɔ t'o la. Ministère des sports, olu de bɛ hali directeur nommer pour la gestion des stades. Parce que minisiri nana, a ye stade 26 mars directeur, a y'a wuli ka bɔ yen. O wagati la, bɛɛ ko taarɛ, taarɛ, peut-être changement dɔ bɛna don kow la. Bon, ne kɔni tun hakili la, directeur kura min nana, o tun man kan ka jɛn n'a ye cogo si la Mali ka suspend, ko k'a sababuya kɛ stade 26 mars ma norme dafa. Waxati be ga kiñe ke, o maxa Pinal TV noxon di, ken ni, aywa, a ga na to nan ti o maxa waxati su, o ga kirine dabarini o maarenmu Sooninkon ŋa na li masalandi Sooninkara me daga alihaalanu noxon di. Lenminen xaraŋe, bila an na xoto, an ni me killen ya wutu i du da. An liŋo ni mani, an golle ni mani, na lenminen saara, na a rondi xaraŋen ŋa, me kille be galli ŋa yime da, a yi me na ken wutunu. An ga na wari yugo ga tini n ga n lenmen wutunu n da ro ke noqu. A ro bange gannin ŋa. Renyugo yaqe fana, saaranu ña na ya na danga. A ña sababu ya ña laada ŋa yugu gabe, an renyugo yaqe fanan ni, a ña ni yaqe ni dangani a ga ma ña konto ya xote ga an kanma yi. Mani ni. Forosenta ñaaxu, a siren ni moxo sire. Saaranu jugana duŋe ta yi. Naam. Renyaxaren ga ña maarana yi. A ga ña sire sabatinte yi. A ra wa fo sirondini. Mais renyaxaren ga ma ña sire sabatinte yi, a ra wa fo gabe bonondini. Mesdames, Messieurs, bonsoir et bienvenue sur Pinal TV et bienvenue à cette émission, la grande interview, le tout premier numéro. Alors, je le disais, c'est la grande interview, le tout nouveau premier numéro. L'actualité au Mali, la création et les objectifs du parti Faso Dioton. Voici donc les sujets que nous allons aborder au cours de cette émission. Il faudrait d'abord qu'ils commencent l'organisation, alors, de cette transition, des élections pour couronner cette transition. C'est quand on commence, on peut se prononcer. À l'instant où nous sommes, les mois passent, les jours passent, mais je vois pas d'évolution. Nos pays devraient plus voir leurs intérêts à eux, leurs intérêts sous-régionaux, les intérêts qui les assaillent, et ne pas être forcément dans la roue ou bien dans la carrosse de la France. Nous serons en mesure quand même de leur dire notre vérité, de faire valoir nos priorités, c'est ça le plus important. Je rends hommage aussi, avant toute chose, aux martyrs, et aux gens qui ont donné leur vie pour vraiment cette patrie. FUSI Mali, c'est une plateforme qui s'appelle Forum Uni pour la sauvegarde de l'intégrité du Mali. C'est une plateforme qui est composée des partis politiques, des associations de la société civile, des ONG et des personnes de bonne volonté. Alwakati war ka boori honno ya ra, aduñña kanje taaci di ra ka go Pinal beene, nangu kul ka war go, alwakati ka foo war ka war se, wo ma bismillah. Mise di ka nda wor o bay ga, yer wane batu woo, a goro war se han kul haya ka ci alkamiisa han. Ka hin ka kubay nda ganda di wane boro beer diyo ka wannasu nda gi, ka hãa gi hay di ka go alaada diyo wane mise diyo, ka koy furo ga duri diyo nda hay di ka ci politique wane mise diyo. Cindiyo lootokor day ye fatta nda. Ay ma goy zaari here nda goy ga i ma kate ndi. Après ay ga fatta parce que goyoo mana, muumayoo mana ben, révolution mana ben. Est-ce que vous comprenez? Hu beer foo ka dam. Woo di ir noo ya lakkal di ir goy a beene. Kanje hinkante di a na ci kala ganda di mise di. Koyra ije diyo ma goro ka ci. Woo ka se i har Assises Nationales de la Refondation. Saa foo ra, pour que ma hin ka saw nda ciimi, saa foo ra ni fatta yer doo ka koy ganda boŋ parti tana koyna, étant donné que gi ya dam ni nda député. Dam ne ay go har ma ne, han ni ka ay go hin ka koy dan conférence d'investiture woo, ni bay ka ni i prévu des élections en 2018 no. Hal i fixer la date. Wala mana faham. Woo di ra da no ay go taasi ka gar. Ay taasi ni na ay ma mom boro foo mee ra. Wala honorable dee dam ka cey ta baa koy da go ta guna gumo yan. I ma har ay ne nin han ka conférence go hima ka dam di, dire o mila ka se. Assalamu aleykum banndiraaɓe, miɗa salmina on ko ƴeewirton Pinal TV ko. Bisimilla mooɗon e émission mon wiyeteeɗo Kaalden. Hannde miɗa wondi e Abdoulaye Ali Dicko, kanko mo opérateur économique, mo vice-président du e FUSI Mali. FUSI Mali woni Front Uni pour la sauvegarde de l'intégrité du Mali, kañum e Hamadoun Daw, kanko mo maire Konna, kanko du mo vice-président FUSI Mali. Eywa, jooni CEDEAO e hakkille mum, so ɓe njukkii Mali fof, ana wayi hono population o tampan. Aywa, minen e hakkille amen, ɗii jukkungooji ɗi ana wayi hono ɗi tooñannge non. Parce que ana wayi hono CEDEAO teddinaayi population Mali. So CEDEAO teddiniino ɓiɓɓe Mali fof, ɓe mbiyataa eɓe udda frontière majje. E ley jukkungo du, minen kam so a lanndike min mbiyan ɗum walaa torra e ley leydi Mali ndi. Ko woni koro muuɗum, yalla hakkunde e leyɗe ngonɗe e CEDEAO ɗe, yimɓe e jawdi tawee ana waawi naattindirde e yaltindirde e dow mosala. Bon, so a wartii e ley sariyaaji ko CEDEAO joƴƴini ko du, ɗum du sariyaaji mum anto jukkungo ko kaanɗaa jukkeede. Ala fama kumana alkiram mande fɛ suratu Ali Imrana na. لا إله إلا الله والله أكبر. ما شاء الله. Eyi. Nelaaɗo Allah wii caggal deftere Allah nde o yiyaani konnguɗi moƴƴuɗi haa fota ɗiiɗo konnguɗi. E golli gono hono, hini gono hono. A ñaana waajibi hokka ma wona hokku kanma. Amma tangari nono ka hinsa. Woo di se i har ciimi tangari ka hinsa baa ciimi ka hasara. O wii ɓii aadama, kala golle fuu mo ngolluɗaa, golle lobbo fuu a waɗanii hoore maaɗa.